Ketheka ringi mutegeri wa Weru TV, ino ni metha ya nteto ya Weru thaa 3. Mbitagwa Christine Wanjeru na mwananirie wetu wa mathithio utuku umunthi ni Cindy Karwitha. Indi mbere, ino ni imwe cia nteto ii tukubanganiritie. Kigerio gia KCSE kwambiriria umunthi Kenya ngima. Gwetera murungamo wa Senate kiri igamba ria Gavana Kawira Mwangaza. Mubunge wa Tharaka na mubunge wa Ntwaka Tharaka Nithi kurua ni akari magwatanire. Mbura gutabaria micii Kathumba nturani cia Kiegoi nitigitwe itina gwa gwita mucii. Kigerio kia arutwo ma Form 4 takio KCSE ni kiambiritie umunthi Kenya yonthe. Nteere cia South Imenti kwina center ithatu, tacio Nkuene, Mitungu na Eguji, kuria kwina cukuru 74. Central Imenti nayo ina ituo ciiri, kimwe nteere cia Charia na kingi Gatimbi, kiri cukuru 48. Akiruguria kigerio giki, mwerekithia wa TSC kaunti ya Mombasa augite nau kwina unyibu wa arimu, indi nkiama inu itina mbia cia kwandika arimu mangi thaa ino. Mutugi Kare atwambirie nacio. Leo tumeanza tena mtihani wa KCSE na tuko sawa, at least mvua, hali ya anga imekuwa mzuri. Over the weekend tumepata mvua, lakini barabara zetu ziko sawa. Ni kidogo tu kule pande ya Kiungone tulipata kuna mahali kulikuwa na mudslide, ikafunga barabara, lakini tuliweza kufungua barabara. Ni migambo ya DCC wa South Imenti, Mary Mwangi, akiererukirwa narua ndiria bakunenkanira magerio ja chemistry na Gichunku karatasi ka mbere, iri ntuku ya mbere ya kigerio kia KCSE mwanka juju, aria gicigo mbunge kia South Imenti kiuri na ituo bithatu bia magerio, bira ni Nkuene, Mitungu, Abogita na Eguji. Ituo bibi biri na cukuru 74, na gicigo mbunge kia Central Imenti kiri na ituo biiri, kimwe Charia kiria ni kia wandi ya Mwangandia na Kiagu, na gituo kingi Gatimbi kia wandi ya Bothugusi West na Central, biria biri na cukuru 48. Vituo zote kwa constituency ambazo ziko na container tatu ni 74. Our sub-county has two delivery containers. We have 48 schools which are, these have been tested for national exam for this year. Nkuruki DCC Mary na wa Central Imenti Samuel Njuguna bariuga utora kigerio kia KCPE baretithirie bwega utikujirie mawamba. Nou kinya thaa iji bari na wirigiro kigerio iki kigeta bwega icigo mbunge biao, na nkuruki bakiuga batina aritwa bakuthithiria kigerio cibitari kwa thaa iji. Invigilators and the supervisors, they are well briefed, na hakujakuwa na tashwishi yoyote katika South Imenti, na ndio maana tunatarajia pia hata wakati huu tutafanya vizuri. The next 3 weeks, we shall do it well. Have adequate vehicles and security arrangements have been made to ensure that we have adequate security in our schools, so that we ensure no irregularities occurs when undertaking these examinations. Wanafunzi wote wako shuleni, lakini pia huwa tunasema, unajua, kama kuna any medical condition ikitokea, huwa mwanafunzi anapelekwa hospitali na tunapelekea yeye mtihani pale. Kungi naku ntere cia Mombasa, murungamiri wa TSC Nancy Macharia agikujira ntuku ya mbere ya kigerio giki, ariuga mwanka juju jwa thirikari ni bombite kwandika arimu 56,000, indi batiumbite kung'ana macukuru. Ni untu bwa rwang'i ruu rwa kithomo rutina kigina gia kung'ana. I think the only thing that you realize that we don't have enough teachers. So say for example, Coast needs, say 60, and that's just an example, 60 IRE teachers, 50 physics teachers, and so on and so forth. You have to balance because these students need all these teachers. So it is true, we have a deficit not only in IRE, and it's not that we don't have teachers out there. It is the limited resources we were given. If TSC was given money, we would recruit all those teachers. But it's a balancing act. All teachers are needed in the school. So you give a few IRE, a few mathematics, and so on, until we can get enough resources to recruit all teachers in our schools. Nkuruki Nancy Macharia ariuga thirikari iri tayari gutigira aritwa bonthe ndene ya macukuru ni bagukinyirwa ni kigerio, kinya nti iria gukujirwa mbura inene iri na muguo. Ariuga bo ta thirikari na rwang'i rwa kithomo ni baibangite bwa kung'ana. Because of the rains and so on, the government is ready. We have copters ready to airlift these exams and so on. And I don't think there are so many in the country, but where we have such hiccups, we are ready. We are ready. The government is ready. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Kare. Antu aka kuuma Majengo, gicigo kia North Imenti, maugite guti uguni monete kuuma kiri utongoria wa Gavana Kawira Mwangaza kiri mwaka wawe wa mbere wa utongoria, mariuga kwingirwa gwa Kawira Mwangaza gutigocwe ati ni muntu buka kurwana nawe, indi amenye ni utongoria wawe uti mwega. Nkuruki maugite ni makwenda kumenya ni njira iriku Gavana Mwangaza atumire kubecana ng'ombe na buria ikamatethia. Muthuri Muriuki ena riboti ino. Baba na atongeria na ekuru bamwe kuuma Majengo baciumiritie muthenya wa narua na kwithirwa bakiita mugambo ki mantu ja gwita na mbere kaunti ya Meru, bakiuga batina witikia ati thirikari ya kaunti ya Meru iria itongeretue ni Gavana Kawira Mwangaza ikethwa ikibaa maendeleo. Tuangalie tena pia katika huu uongozi wa kaunti. Sisi, hata kama una project ambazo unafanya, unafaa uprioritize. But as Muslims, being the marginalized, we've never been farmers. Wazazi wetu, nyanya zetu, hata kufuga kuku hawakuweza. Leo ukiprioritize kupatia mtu wa mjini ng'ombe, mamangu, sidhani utakuwa unawasaidia. Tukuromba thirikari iria igatonya nandi irikane mwe, irikane Islamu, nontu iborairie mono, baje batutethie. Na nyomba cietu inya ciutonya ruuji, tuti inya bioro, tutiri inya bioro, twitaga gutumira oome. Inya njira ya sewage tuti nayo, kwou tukuromba thirikari iria ijite ituririkane mono mono. Ata kinya tukuthuura thirikari iria iku, indi geti na maendeleo. Indi bo bakiuga ti utongeria bumwe kuru bukurwa nabu ni baria barengeri ngugi ya utongeria barimi. Kwa viongozi wa kina mama, governors ambao wanamtetea Kawira, Gavana Kawira, tunaomba mtuelewe. Sisi wamama, kwanza, dini yetu, daraja ya mama iko juu sana. Hatuwezi kuwa tunamkataa Gavana Kawira kwa sababu ni mama. Alichaguliwa akiwa mama, tukamuenzi akiwa mama, tukijua ni mama. Sasa, katika uongozi, tunaona kuna itilafu, umeshindwa. Si eti unachukiwa kwa sababu wewe ni mama, hapana. Kuna viongozi wamama Meru hii wanaheshimika kwa sababu ya vile wanajibeba. Kuru, ta tukuthwa mwekuru mwenzetu, indi thirikari yewe tige tutethetie akio. Inya tukutharirua, twagirire kwaria na antu bawe, atiri baturetera misumari, na mwangathi bataturetera. Thirikari iku ti ututhithiritie inya anini. Kio tukuromba iria ijite, itwigirwe kiao, na ituumbe ututethia. Iturairia mono. Na muthiene, iromba riao ki nyomba ya Seneti kwambia muthenya uria ruuju ni riri. Meru kuna shida. Huyu mama hajasingiziwa. Hitilafu zake mtaziona, na Mwenyezi Mungu atawaongoza, muhurumie Wameru, mfanye uamuzi ambao ni wa haki, na mkijua gavana yeyote ndiye manager wa county. Kwa hivyo, mtufikirie sisi pia kama wamama, watoto, kwa sababu mwaka mmoja huu hakuna maendeleo yameendelea Meru. Kuna shida, na hiyo shida ndio imefanya mama aletwe mara ya pili. Kwa hivyo mnafaa muiangalie, muzingatie na mkumbuke ni Meru County. Nkuromba Seneti, na wite ta ukara, itutendere haki. Nituigirwe kiao, itwitire mwekuru uju. Aturetere rombo, rombo ruria twatethekera kiri we, nontu ituriritwe mono. Nkiripotera Weru TV, mbite Muthuri Muriuki. Akari ma gicigo kia Tharaka, kaunti-ini ya Tharaka Nithi, ni marombete mubunge wao Gitonga Murugara na mubunge wa antu aka Susan Mwindu kugwatanira na kuthiria ngucanio ciao cia gisiasa. Akari mama maugite mo mairi mageca kuromba giti kia ugavana mwaka wa 2027, magacindwa na Tharaka itigwe mbeboni kairi. Paul Kabithi ataririe inu. Arua mbeba bairi na Gitonga Murugara tukagia. Ni umwe wa akari kuuma ntere cia Tharaka. Igwa riria siasa cia giti kia gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi kiri kithurano tukwata ciumbite kugwata mwanki. Ara mujumbe wa Tharaka Gitonga Murugara na mujumbe mwekuru kaunti-ini ya Tharaka Nithi Mheshimiwa Susan Ngugi wa Mwindu bebumiritie kurwira giti giki. Aga akari mwanya mwanya bakiuria bairi aba kugwatanira na gwikira muti gituro kimwe. Gitonga ibabati gukara nthiguru na Susan, bakaraniria. Gitonga na Susan ibabati gukara nthi bakaraniria. Bakaona barugama be bairi, ibagatejanira. Na indi batigakare nthi be bairi, kinya ibakare nthi kwina akuru, baa bakabaroria, nontu no bakare nthiguru be bairi bakaremanwa, nontu guti uria utakwenda. Lakini akuru bari ogo bagakania Susan, tafadhali bamwire, ndeto yathi ugu, bwinthe ibukagwa, na Tharaka ikiurirwa inju. Bakiringithania utongoria bwa baba bari bairi, Susani na Gitonga Murugara. Ugu, anoe atiunguragia Gitonga Murugara metho. Kwou nwakumukuthuka we. Ugakimutetheria gwi siasa. Na Ruto noe acoka, ana nwarombe gintu kinene muno tugatetheka. Lakini Susan, naraithe, mea bathire na muthomi. Ana batathire na umi babitania. Lakini Gitonga kuthungira na bagwatana na Ruto. Na indi ucore bura buri gwo. Kwonania, akakuruka na uyu ungi agakuruka, twatetheka muno. Lakini twitara uhusiano bura e nabu na antu bara athiite gukarana nabo. Nontu tendi ukaraitha, muntu naraithaga, kwanza bara baingi bara ari nabo. Ari nabo tamu iria ingi nthiru. Bari me MCA twe. Na noonaga batari na uhusiano bubwega. Agacoka ngavana, ethugania antu au bakamugwatira mbaru bonthe. Turuta Gitonga gitini, lakini nabu bu nontu butakiumbikana. Ikinyamara akwenda gutunenkera ta kia Kimeru. Nkuruki iboritie gavana Njuki kwingia wirane bura aberire bwa kugwata mbaru umwe wa kuuma ntere ino cia Tharaka kiri kurwira giti giki kia gavana. Njuki, wi mutongoria wetu ta wi ngavana wetu, itukuromba waba watwirie wirane ni irandu, itukuromba utugwatie utusapotera muntu wetu ta we Jinji atwike ngavana na ti uu, nontu cwari marananire ngavana, ni Chuka ikona ngavana, Tharaka nete na ngavana, na itukuromba tamu 2027 no twingirie wirane bwetu, twina ngavana ti uu. Thaino kibwa nyo nkwona Njuki etusapotera Murugara. Kibwa tukwona mathitho make nontu tende antu baunda gokubi, tuge unda yonthe i support Murugara. Indi Susan nyo ntikwona Susan probability yake ya twika ngavana. Indi na tutethie na turuthire maendeleo, na tige kwingana giti kinene muno uria atiumbaga na giti kia ngavana. Ruto kwencha na ingwitigia bari ya metha imwe na Gitonga, untu Gitonga na ebakire. Susan miago akira tamu, naye agetana murume, akanenkerwa giti. Indi twi marima ntigo ndi twaregire ndiu. Ii kagitani waku, bombite gutariria. Guturagira nyungu yetu iria tutegete tio Gitonga Murugara, kou tafadhali Susan, ngukuromba na itiyo, rugamira wau. Nda tutakiagi giti ndene ya Tharaka, kithibo Chuka kairi rugamira u. Twika kurega kwigua ba mataro ma antu baingi, karanira na akuru, ekuru, cwa Njuri Nchege. Ukare nio. Wakara na akuru aba bakuru, bagagutara gwone kana mantu amwe kugi mega kana imakuthukia. Athiria remera enu enio ya kuremagira kuthungira, na tokaromba MC uthunguthe nyamu ngi, ucoke na nkaromba president, bena Ruto. Chuchani utiona president. Nkiripotera Uru TV kuma ntere cia Tharaka, Bitu Paul Ogwa Kabithe. Minista wa ukaria wa ndani, Profesa Kithure Kindiki, nakinyite ntere cia Thera Igembe kirauko kia umunthi mucemanioni wa kwariria kwongerera ukaria ntere ino. Akiaria augite asiasa maria makagwatwa magicucera antu makayukirwe itagaria rito ria kiwatho. Nkuruki, minista uyu nekirite akari wirani bwa kwongerera maabisa ma ukaria ntere ino nikenda kuthiria wagagia na wamba wa ndithia. Marion Karugi arai nabo. Over the last few weeks, we have seen consistent attacks. And I must commend our officers because even if there have been attacks, much of the livestock that has been stolen has been recovered. We have a few that is still outstanding, including the latest attack, which took place 3 days ago. The livestock that was stolen has not been recovered because of the weather and other complications that made it difficult for the officers that were tracking that livestock to succeed. Ni waziri wa ukaria bwa ndene na matura, Profesa Kithure Kindiki, akiaria wendera ukinyite ntere cia antu betwe kiongo kiri sub-county ya Mutwati gicione mbunge kia Igembe North, na arotirimanite na anene bakurikithia ukaria nikenda ucoera ntaira ya kuthiria mpithukiro cia maitha ba ng'ombe bara bethiritwe bakithangikia akari ba ndwanda cia gicigo mbunge kii, witana ndithia cio bamwe utiwa na ngurario cia risasi na bangi uta uturo. Positioned to firm up the measures that we already took. First, as you're aware, we have increased our camps of specialized police units in this area. We have increased the establishment of the camps. The last one was established on Friday, and we are hoping that next week one more will be established. Waziri Kindiki naugite imwe ya mitaratara iria baikite ya kurwa na maitha ni kwongeera ituo bia ukaria nikenda kumatia ukaria. One of the measures that we are going to take is to increase the number of administrative units so that we can have more assistant chiefs, more chiefs, and even more ACCs to support the work that is being done by the DCCs, the county teams, and also the regional team headed by the regional commissioner. So in terms of administrative units, we are going to operationalize more locations, sub-locations, and divisions, and I'll be back again in a short while to oversee that process, and the others will be presided over by the regional commissioner and the regional team from Embu. Also commence the training of 140 National Police Reservists. The commencement of the training is tomorrow, and they are going to graduate by 15th of December. So I'll be back here to oversee the graduation of additional National Police Reservists to support the work of the regular and other specialized police units that are working in this area. Ni arakuria asiasa kureka utonyia siasa mantune yegie ukaria, na musiasa wenthe urokeria kwangaratania andu akiri maitha ya akethirwa akijukirua itagaria ria kiwatho. Political leaders trying to interfere with security operations and bringing politics in matters counter banditry. We have instructed our security agencies to make sure that the war against cattle rustlers is not in any way politicized. And any political leader who uses politics to complicate the war against banditry, legal action will be taken against them, irrespective of their political persuasion, whether or not they are leaning towards the government political party or the opposition. We'll take action against them. Na antu bethirwe bai na umariru na betere. Baria bangi nabo bakweria kuchochea ku waziri, tutikwenda nteto cia usalama ciikirwa siasa. Baria bai na mathwani a mai, tafadhali, ka nkubaromba, thaa ii kaanya kau ikathiri, na baciike kuraya na nteto ii, kenda tuumba kuimarisha woro kwona wamba buria burari o bwa bikibiki burathirire, kinya ng'ombe utikomba kwebela ku Igembe inya imwe. Muthia nakuria mwingi kugwatanira na maabisa ba borisi kenda kwona na urumwe ni bakumbana kiri ndwa iji ya kuthiria maitha. These criminals have occasionally succeeded, unfortunately leading to loss of lives, sometimes even injuring our officers. But I think there are no two ways about it. Kenya must succeed in eradicating banditry. And this administration is the administration that will do that job. I therefore want to appeal to the members of the public to support our police officers to make sure that we are on one side and we isolate the bandits and cattle rustlers on one side. I want to call upon the public to cooperate with security agencies and also to cooperate with the national government administration officers to provide us with intelligence and to bear with us as we rally our teams and as we put measures to make sure that we eradicate this problem. Kiripotera Weru TV kuuma Ntubetwe Kiongwe Igembe North, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua. Gatunogoke banini, utikathie nwaku, ningucoka na nteto nkuruki. Auga no gucwa mabati ja kinandi, ja makamu, jari na nkanya na original, ja kwimba nyomba eku. Rhino Mabati Limited, turi aja niuntu bwaku. Turi kuretera mabati jonthe jaria ukwenda, na ja ithimi mwanya mwanya, na jena maguri ja kuguna muko jwaku. Turi na mabati muthemba jwa Roman Jamii Tile, Germania Tile, Brit Tile, Jamis Tile na Espana Tile. Industry ii njeru ya Rhino Mabati Limited iri Kithoka, njirene ya gwita Boruiri. No ugure mabati original ja Rhino Mabati na jagagukinyira aria kunthe uri nthigurune ya Kenya. Kugura mabati jetu, turingire gukurukira 0729628199 kana 0740229609, kana wite Facebook-ine yetu, jayo Rhino Mabati Factory Limited, kana uturiungire website-ine yetu, jayo www.rhinomabati. co.ke. Kanyere kainagua ni mwene. Rhino Mabati ni yetu, tugure bietu, tukurie bietu. Guys, we need to leave. Kathu. Yes. Ija. Joy, i mutu juriku waturugera narua? Mutu juu ndagurite ndukani na aria kaja. Juu juu na kinya muno. Lakini ukamaka. Twakuretera mutu wa Afya Plus. Afya Plus? Juu i juu mutu. He, juu na mwanka vitamins na minerals. Anti ndigurugire. Afya Millers Cooperative Society Limited, athondeki ba mitu Kathetune getu Meru, nandi bakureterete Afya Plus, mutu jwa nkima jwongeri vitamin na mineral cia kuguna mwiri jwaku, na nkima iri na cama ja buibu. Ikinye ndukene kana supermarket iria iri akui nagwe, wigurire mutu jwa nkima jwa Afya Plus, umathire nja yaku wingiye gikeno. Our Afya, our pride. This soccer season, Neymar, Ronaldo, and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Coppa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy super bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes. Enjoy digital life. Katuthii na mbere na nteto cietu. Micii Kathumba nturani ya Karimiri, Kiego ya Ntobocio Igembe nitigitwe tina gwa gwita mucii kumania na mbura inene ithiite na mbere kuura ntere ino. Bucenitie na gwicura na kunuka kwa muburo gwa Mboone na akari mama maria makurarua ni aturi mao, ni makuromba utethio kuma kiri antu ma wendi umwega na kinyagia thirikari thaa ino matigitwe matina nuombi. Dennis Mugendi atumenyithie ino. Aana na aciari ba nja iji nturene ya Karimiri ya Ntobocio, wandini ya Kiego ya Ntobocio, gicigoone kia ubunge kia Igembe South, batigitwe batina gikaro nyuma ya into biao gukondorwa ni muguu jwa mbura iria ikura nterene iji. Ruuji bakuga rwerekeretwe kuuma muciine wa Maua, juria juri ruguru rwabo. Njaa yakwa ni mburi ciaire ciitite na ruuji, mburi ijiri na ngore inya, na nguku ciakura kiuune. Kuuma au rwaera irio rwaere muunda gwonthe, na kinya nyomba, into bia nyomba bionthe bieta. Riu ntia utheri, kari ni antu ba ntura bantetheria bampaa kinya kwa kurara. Into binya bia nyomba, ona nguo, na inya iratu, ona inya biakuria ndirare abio, uti kintu ontu akiu ki nyomba. Thaa ii gatwei kinya kwa kuria, anturi bo batutetheria inya kuria na kunyua, na mwanka thaa ii tutina otherwise, ni iga tukwinya kulaithiria twonana ata gukara kethira rui ruu rwomba kwea ringi tukeya tu rukire tukalaithiria uria wali ekari twacoka ringi na twaikwa kuria. Witikio bwa akari baba Karimiri ni thina iti miri, na kiri bo njara ya utethio ya antu ba wendi bubwega, na thirikari niyo yumbi kubaguna igitene riri bari thinene iji. Thina ibatigite bati kinya nguu ya gwikira, kimamo kana gia kuria. Riko riakwa riretire, na mbau ingi ndiraturite nacio mbau 60, bionthe biakamatirwe i ruui. Indi nti na ungi bwa kuua, na nga thirikari tutethie. Na nturi bacumi no tutethie, nyamu mukuru okwa wengwa narete nontu bwa ruru tutikwona kwa kuria. Kiri ruuji ruru rwijite rwa ikondoria ri, kuri na micii rute rwa mbee, micii kwa Bakeni, kwa ba Nancy, mucii jwa Kamenjo, jwa mucii jwa Labani, na mucii jwa ituthiurungirite yonthe ina thina. Na muturi wetu ai na thina, ibatu twi na thina, niuntu no tu tucua uria tu bakaria bakanyua, na uria bakarara. Mwanka thaa ii, ka tukuromba thirikari ituthuanirie, niuntu tu turi aturi tukweria kanini karia tuumba. Kwina obici John Paul Mwirigi, itukuromba tafadhali, family ii iciolelwe kabisa bukabolenia na ritho rithuku, niuntu ti wendi bwoo bubathikire, niuntu batina bia kuria, batina bia kunyua. Obici e Kabako, tumiromba, nio tuthikire obici ya administrator ukurukira ki county, na kinya Red Cross, itukuromba intervention. Niuntu mwanka thaa ii, twi tutina bwetu buria tuumba kuthithia, twi njarene cia thirikari, iromba rietu i thirikari, niuntu community twi community. Nkweria kuringanirira antu baa, turombire kwotha 3,000 euro cia cwaga nyumba na tubia kuria ga twabuirua tunini tuikie antu baa. Lakini that is not enough. Kingi kiria tukuuria, thirikari, ruui ruria rukuuma kuuma kwa Amosi rukeyira nyuma e Mwonge, ntuura ii cionthe, rwijira the old dumping site e Maua. Itukuromba kiri town administrator na county, bathuania how they can drain the water, antu ruui ruija rukinyanga micii ya antu rukondoria ruorwanga antu betu na into bietu. Itukuromba ukurukira ki town administrator, nontu we are in the township. Drainage itibati kundirectwa micii ya antu. Ruui rucuirwe rucuiwe rutonywe ki system, the river. Dennis Mugendi, Weru TV, nturene ya Karimiri ya Ntobochio, wandini ya Kiegu ya Ntobochio, Igembe South, kaunti ya Meru. Seneta wa Meru Kathuri Murungi augite nimebangite ta maseneta nikenda mathikiria na matwega mbari ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Akiaria augite mbari cionthe cii ikathikirua na kuba mukana munene baria makubanga maandamano, akimeraga makethirwa magita kanya. Senate ikambiriria kuthikiria igamba riri kuma ruyu na kuririkia ntuku ya Jumatano, kethirwa ikenga gavana Kawira kana ikamucokia kairi wirani nyuma yawe kwingirirua ni MCA ma kaunti ya Meru. Boniface Mwongera na riboti ino. Bunge Senate, nandi itayari kwambiria kwithikiria mucorio jwa kwebiria gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza gitine ntuku ya ruju. Au ruju na ntuku yonthe, rutere rwa bunge kaunti ya Meru bagatinda koneria senators maukuji jaria benajo na niki bakwenda Mwangaza aana kwawe. Akiariria natwi, Seneta wa County ya Meru Bwana Kathuri Murungi na atukujiririte na atwira senators bonthe tayari bamukirite maukuji jaja ni bojathoma. On Jumamosi turareterwe evidence yonthe ya kuma assembly ya Meru niyo iji, na ukuja jonthe ni evidence iria baretete gi Senate, na response ya mathitangwa jaria ngavana athitangi najo niyo iri aja, kenda acokia nteto iria cionthe iri na thiite ni County Assembly. So, twi senators nandi twina both document cia County Assembly na cia Governor. So, kuma narua itugutegera. Senator bonthe na aria muntu ari ofisine ewe kana kuria ari, nagutegera evidence. Wakiri ba bunge County ya Meru, baria bakethirwa batongeretwe i wakiri Daktari Muthomi Thiankuru, Marius Maranya na Boniface Mwereru, bagatumira kanya kao ka mathaa jana, jaria banenkeri, aria nyumene bakethirwa bakiurwa biuria i masenators. Nyuma e biuria, aja nio ntuku ikethirwa ikinyira muthia. Give us time, Meru will be the best county. Runene, iria ikethirwa i ntuku ya Jumatano, ikethirwa i ntuku inene i gavana Kawira Mwangaza, iu ikinyithe mbere ikongorone. Either mawakiri bau batongeretwe ni Elisha Ongoya, Elias Mutuma na Duncan Okubasu, bakethirwa berungamira. Mawakiri baba bakethirwa bajukia kanya ka mathaa jana, aria nyumene, maukuji kuma kiri MCA Kinyua Muna, Adrian Arayaru na Dickson Munene, jakethirwa jagitwa. Kenda naku, gavana Kawira Mwangaza ethirwa akionoka, kana akiana juju mutaratara jukathingatirwa. Na debate yathira, riu tukaringa kura. Kura nacio cia issue iria igu concern county iringagwa ni delegations 47, kana county 47 uria ikari cia Kenya. Itagwa delegation nontu gwatuika county yenu ina senator inya nominated, ja Nairobi ina senator bangi nominated batano. So itagwa delegation ya Nairobi. Inya senators babe nominated from Nairobi, betagwa Nairobi delegation. So kinya gwatuika senator uria uthuri Nairobi ateo, no andike baruga na senator ungi nominated yombe kuringa kura iu ya Nairobi. So tukaringa kura 47, na ki 47 irendekana aki simple majority 24. 24 senators bakaringa bagifavour gavana, gavana akwa rescued kuma kiri impeachment. Kana 24 senators baringa bakuga gavana ena makosa na nabati gwimpichwa, nabo bau bo bakethira bena inya ya kumwita. Naku atiri, kuringana na kuringira matu jetu nthiguru jatigire twandirite ntuku enarua, na inya nkuruki gwita twinunkanukara kiri korindo cia bunge, kuria gukethirwa kwina nkinyangano gatigati ka rute rwa Azimio na Kenya Kwanza, kiri kuringa kura. Kinya ukethirwa umobilizite antu nthiguru mzima, mwanka America na Europe, ititethia nontu ti kura bakethirwa bakiringaga. Kura ikaringwa ni senators, na senators bo bakathikira mantu jaja. So, muntu uria ukubanga kinya kuthithia demonstration kana kureta antu, akiri bunge nwiji utiija uringa gituma bunge nontu naku aja ni area protected. Na utwitikire wija kuuga mbunge itine bunge kana wapi, nontu iji ni protected area. So, ndabera kinya Amiru baria bena intention iu ibakare nja ciao, bathikire Blue TV-ini na batege. Kenda kinya bogita opinion, witaga opinion ukwona uria ikumikagwa decision. Buu burio bwa kumenya nabu kiri impeachment mugwanja iria cithitwe cikurukirite kiri garu ja bunge ya Senate, ithano cietire mukono jwa kamiti ya mwanya senators 11, aria gavana bathatu bonokere, bairi baurutua. Iu ingi ijiri nacio cietire mukono jwa plenary kana senators bonthe, aria gavana Sonko na gavana Waititu bonthe bengirwe. Na Senate mbere utiumba kugurwa i muntu, nontu inkwona antu bakiuganga Senate kuri antu bomba kwithirwa baimobilize mbeca. Kinya gwatuika bomobilize bilioni ing'ana, guti muntu umba kugura senators, nontu senators ni antu very mature, antu understandable, antu baiji kuthikira na kumenya bwiru kana butune. Na nyuma muthia jwa ntuku ya Jumatano, mantu jairi, ni either gavana Kawira Mwangaza ethirwe ecokera ndene ya kaunti ya Meru ari gavana, kana ethirwa akiurutwa, aria munini obona Mutuma M'Ethingia akethirwa enyithwa muuma ntuku ya Aramisi, mbere thaa 6 ciethirwa cikinyira muthia, na kwa gavana obana wa kaunti ya Meru. Nkiripotera nteto cia Weru TV, kuma gikarone bia bunge kia ng'inang'inene kinene ki mucicio Nairobi, Peter Boniface Mungera. Koti ya Chuka ni iticaniritie igamba ria mubiashara umwe uri igweta Chuka na riitwa Gitari Boss, uria uratorokerete koti kenda acokerua biashara yawe ya wendia na uthondeki wa nchobi. Biashara ya Gitari yabingirwe ni thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi nontu bwa kuringithanua na uthondeki wa nchobi itikinyitie kithimi na iria ni ugwati kiri ugima wa mwiri wa mwingi. Samuel Gaishima na riboti ino. Kiri iromba rirariirirwe kotini tariki 14 mweri wa 9 mwanka uju, i mubiashara ari nkuma Gitari Boss gukurukira kambuni yake ya uthondeki bwa nchobi ya Hakim Commercial Agencies. Mubiashara uju endaga koti ikania thirikari ya kaunti kwinga kana kwithukira kiwanda giku kiria kiri ntere cia Nderuni, ntere cia Chuka, akiugaga ati naingitie mantu monthe maria makwendekana kiri uthondeki bwa nchobi. Amwe nogu, koti nireganite na iromba riri, ara indi Gitari atunyitwe kurigirua kura arari naku atigekirwe mpini nuntu bwa igamba ringi ria koti iranini rira thirikari, nyuma ya kwithuka kiwandani giku giake, yathitangire mwekuru wake na aruti wira, na koti inu yaruta watho bwa Gitari gwikirwa mpini kenda athitangwa na nthitango cia kuthondeka nchobi ira kuringana na nthitango itikinyithitie iwango bia kwenderua antu. Ningucokeria our legal team nkatho cia mwanya, nontu tariki ciiri ni baumbire kuri barura kwagia na mention ya igamba, kwagia na hearing, na kwagia na ruling. Na weta tariki ciiri mweri wa 11, igamba riri ni rianenkerwe ruling thiini wa koti yetu na in favour, kana rikiendagira Tharaka Nithi County. Kwogu buria areciragia akarugura biashara ya nchobi, koti niraregire. Indi munini wa gavana Wilson Nyaga Muisraeli agwetete ucindi bubu ta ucindi ti kiri igamba riri gaki, indi ikiri ndwaa ngima ya kuthiria nchobi ndege i watho. Kwogu tucokeria thirikari yetu nkatho na actors bonthe, na o kairi legal timu yetu. Nontu bwa kurungama kithete na koti yetu, Ngai ateethia baamba guteta ku na kwoneka uma we are on the right track. Buge ati tugutumira ni waro, na no mwanka muntu onthe athie to the act na sheria iria mbikire ni Tharaka Nithi. Kwoguo antu betu bonthe bareciritie bakendia nchobi ndege ni waro, bamenye twi on their neck. Kwoguo ti bungi tukwenda kuromba. Twiromba uria ungi areciritie nontu bae na munene wao, araberaga bakarura. Bamenye commander kana captain already dead. So, bamenye number one riu, bo ni kudinwa nabo accordingly. Kwoguo twi muntu tugetikiria Tharaka Nithi aura nchobi iria iregetwe ni waro. Muisraeli narutite mukana kiri athondeki bara bangi ba nchobi ndege i watho, akiugaga ati ntugu ciago ni ntare. Guti muntu no umwe agetikirirua kurura illegal business in Tharaka Nithi. Twira kuruta uria tukiugaga atiri, kinyamu kionthe thirikari ya Tharaka Nithi yugite ni illegal, kiu ni illegal, up to where we are. Na ni twiji number one, ni yatuikite kurugira antu betu urogi. Muntu akiuga ni nchobi akuruga. Tutikurwa na nchobi. We are not fighting nchobi kana mbia. Turirwa na nchobi iria ndege ni waro, uria ukwendia nchobi imbega, ena right ya kuura biashara na Tharaka Nithi. Ena right ya kuura license na Tharaka Nithi. Kwoguo antu batigeciria twi o kurua na nchobi. Hapana, turua na biashara iria nthuku, iria itikwendeka in our society gwitukira sheria iria yakurukire 2021. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima. Metho na matu kiri Akenya na nkinyagia Amiru riu meterete na kwerekera nyumbani ya Senate ruyu na auki mabishop na athinjiri ma Ngai kuma ndini mwanya mwanya nimecitie bamwe kurombera Meru na muno muno Senate irikia wega. Senate ni kwirigirwa kwaririria kwingirirua kwa gavana wa Meru na auke maringe kura ya na kumubonokia kana kumwinga. Athinjiri ona ni maromberete nontu bwa mbura ya makondoria iria ithite na mbere kura ntere mwanya mwanya Kenya, makirombaga ithirwe iri ya kiguni indi ti ya asara. Muthuri Muriuki na riboti ino. Ni maromba jaria jathithikite muthenya narua ja kurombera kaunti ya Meru na manthiguru ya Kenya, jatongeretwe ngwataniro ya athinjiri rungu rwa mwaburi rwa Meru Clergy Forum. Sisi Bwana, tunatangaza ya kwamba kaunti ya Meru imebarikiwa. Hakuna uganga, hakuna ushirikina, hakuna divination, hakuna rebellion itakayoinuliwa kinyume cha mapenzi ya Bwana. We encourage our men in the Lord. We declare that our men shall remain the men, the powerful hand of the family, in the name of Jesus Christ. Lord, we also want to remember the women who are the wives and the mothers of our children. Heavenly Father, we know that the women and the mothers play a big role in bringing up a family. And Jehovah God, we want to pray for them, that your Holy Spirit shall continue to minister to the mothers. That Jehovah God, they will give them the right direction, that they will make them the disciplinarians that are required to be, that Heavenly Father, they will be role models as well. If you read from Mark chapter 6, you hear that John the Baptist journeyed with Herod. Herod was in political leadership, John the Baptist was in the spiritual leadership, and also Nathan, the same case. So we pray for our leaders today, we pray for our country, and we ask the Lord also to journey with us and be able to take the corrections and also the advices given by the religious leaders. When Meru is peaceful, you're also peaceful. For thus says the Lord of hosts, the God of Israel, "Do not let your prophets or your diviners who are in your midst deceive you, nor listen to your dreams which you cause to be." Na kila mtu atafanya sehemu yake. Na sisi kanisa, sehemu yetu ni kuomba. Na tunaomba nani? Mungu asiyeshindwa, Mungu ambaye ana nguvu kuliko mwanadamu yote. Amwe na bubu, kiri rwaria rwao, batongetwe ni Bishop Buria, baugite baria bakinyite na ndene ya kaunti ya Meru, no mwanka kwithwa kwina urungika. Mwanka anga milengo igachua, anga mbigu ukagita, jeka mucho yonthe yukinyire ari. Kureja ngavana ugwitwa Munya, igita riao rirakinya aragita atia? Areta. Kureja ngavana ugwitwa Kiraitu, igita riao rirakinya aragita atia? Areta. Kinya ngavana utu na igita riao rirakinya agita atia? Ete. But we will remain one big county. And I really, I am not going to allow small politics and petty politics to divide us. We will be counted as people that stood and spoke our mind and protected the bigger picture. The bigger picture is the Meru people, it's not individuals. Ringa rwigwa bwana. No, we came here for something bigger than one person. We came here to pray and raise our voice for this country. We came here to pray that God may listen to our prayers over the many issues that you people have prayed for. Aria baugite na mwanka nandi bekira unja mambara tirine, nontu bwa mitugo yao iria iti bui. And we also want to make another statement that is important. Tutitikiria muntu aiciitaga bishop kana aiciitaga pastor ni mukora. No, it can't work. Ari, if you want to become a bishop, pay the price. If you want to become a reverend, pay the price. Ti wita utamantame na au anga una vituko, mara wikiri mitandao, mara anga wina, na ndengi no ukwenda guta na mbere gucita. It doesn't work that way. Pay the price. And now when I say that, get me right. I'm not saying there is anybody perfect. No, but we pay the price. We become disciplined. We conduct our lives in a way that glorifies God. So I have got the authority to speak that way because I've been preaching for the last 50 years. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki. Nchamba nteteri cia Safaricom Chapa Dimba, rutere rwa Rift Valley, Laiser Hill Academy kuma Kajiado County, Mwenge FC na Trinity Mission Girls kuma Nakuru, nimathungirite kiri final cia gicigo kiu nyuma ya gucinda micetho yao ya makundi iria irathakiritwe kaunti cia Bomet na Nakuru muthingatano. Kwa game ya leo, game ya kwanza tumeshinda 9-0. Game ya pili tukajituma pia, tumeshinda 4-0. Na strategy yenye tumetumia ni kuweka ball chini, kujituma ile kabisa na kuapply kila kitu yenye coach ametuambia. Kwa game ya leo sijaconcede any goal. Hiyo ni part ya goalkeeping inafaa ikuwe, na strategy yenye nimetumia ni ile tu kuongea, kucommunicate na madefender wangu na kupiga shughuli safi. Oh, okay, for today's game it has been a very hard match because we've met, the first game we met a new challenge, a new opponent. We've not played them before, and actually you saw the first game, it was a very crucial match. We were, okay, as a coach, I was expecting to win with more than even five goals. Game ya leo imekuwa poa, lakini but kwetu imekuwa poa, lakini tena tumeona imekuwa hard because venye tulianza game si venye tulikuwa tunatarajia, na venye huwa tunatrain si venye tumecheza hapa. Juu venye tunatrain inakuanga hard, na hapa venye tunacheza haijatupendeza, hadi haijapendeza coach. So hapa game tuko low but training tuko up. Sasa we try to correct that. Ni wega nontu wa kwona kanya kurumira nteto cietu. Riu nkwendere utuku umwega. Ni umbitagwa Christine Wanjeru na mwananiria wetu wa mathithi utuku umunthi, Cindy Karwitha.